أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. الحمد لله الذي أنزل الكتاب وجعله تبيانا لكل شيء. الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي اصطفى من الدين ركنا قويا فجعله أساسا للإسلام، كما قال به في كتابه الكريم في عدة آيات محكمة. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، وهو القائل: الصلاة عماد الدين، فمن أقامها فقد أقام الدين، ومن تركها فقد هدم الدين. والقائل صلى الله عليه وسلم: الفرق ما بيننا وبينهم الصلاة، ومن تركها فقد كفر، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. فصلاة الله وسلامه عليك يا أبا القاسم الذي اختارك مولاك وجعلك حبيبا ورسولا وخير البرية أجمع، وهو الذي بعثك نبيا لهذه الأمة المحمدية الموصوفة بالخيرية، حيث قال مولانا سبحانه وتعالى في محكم كتابه المفضل على سائر الكتب: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، الآية. أبا القاسم يا رسول الله، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء، ومثلك في الورى لم يكن، ومثل جمالك لم تلد النساء. صلى عليك الله يا علم الهدى، صلى عليك الله يا أبا القاسم، صلى عليك الله يا خير البرية، صلى عليك الله يا رسول الرحمن، صلى عليك الله يا حبيب الرحمن، صلى عليك الله يا مرشد الأنام، صلى عليك الله يا محمدا ويا أحمدا، وعلى آلك وأزواجك وأتباعك وآلك ومن والاك إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، تحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحيا الله سبحانه وتعالى وجوهنا المشرقة في هذا المسجد العظيم. ونسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى، كما جمعنا في هذا المكان الأزهر، أن يجمعنا أخرى سرمدية أبدية في جنة قصورها ذهب والمسك طينتها والزعفران حشيش نابت فيها. أحبتي في الله، kwezi watukufu Maislamu, wema wa husifilwa na iman. Insha Allah, ye khutba yatru ya leo isijoka amba nde khutba ya raru ya omwezi mtukufu wa Muharram, ne khutba yini isijoka taba, lugha yangina worongwa amba suite, au shihatru el gudi la pvili le khutba ya pvira. E khutba yini isijelaguwa tsena swala, mauri na inamna e khutba ya handra ya zuzi, yalaguwa swala. Yatsorisi amba wasi Waislamu, ridje rongowe amba swala yo nguzo ya dini, au nde msingi wa Usilamu. Na baada pvapvo rike mbari mbili, mauri nde namna relaguwa. Watukufu Waislamu, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam aendre mi'raj. Hwendra mi'raj iyo, msafara wona ikhtilafu harumwa omwaha aendra baina ya wanazioni wa Usilamu. Pvo warongowao amba Mtrume alayhi swalatu wassalam aendre mi'raj na waye akana maha 53. Yahuzola, yaani wapvo avola utrume ta maha 13. Pvo warongowao amba la, aendre mi'raj ndo mwaha wa raru wa ihuvola utrume. Yaani wapvo akana maha 43. Pvo warongowao amba Mtrume aendre mi'raj, pvuka pvubaki maha miraru, na waye udja amba alawe Maka, aendre Madina, na imana pvapvo akana maha 50, yaani ka maha 10, ipvo avola utrume. Izi riwaya zo zontraru zo za pvapvo. Mushkil watru kausi amba aendre mi'raj nde lini, au aendre mi'raj nde lini, karisina mushkil utsokao hahuka Mtrume aendre mi'raj. Wala kaisina tsena thawabu moja riparao, na ika aendre mi'raj ndo mwaha wa handra, au wa pvili, au wa 10. Rina thawabu, nde ritsoko ritwiyi introngo aambilwa zo mi'raj, ridja amba risifanya. Rongowa nde mi'raj iyo, ika akorongolwa shitru shitsotsongezao amba wawe ulo montsi pvanu kwendra mi'raj. Na ika usiki ntrongo iyo mosifanya, pvapvo kuna relation directe baina yaho na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan pvapvo wanadamu wendji, ha uoni wa shiakili na biswara, worongowa amba pvapvo iyo akorongolwa téléphone, shilugha ya leo, au akorongolwa kodi. Ama ikodi iyo, tsungu aitape, na pvapvo angiya kamwe direct harumwa isiti ya Mwenyezi Mungu direct. Tsungu utape kodi. E kodi ndayi? Ikodi ivo, nde wastaarabu wa idunia ya usilamu, baadhwi yao wendra ta warongoa amba ikodi iyo, iketsi amba mbili, nne, nne, ntraru, nne. Yaani 2, 4, 4, 3, 2. Au 02 44 34. Nde swala ya asubuhi na raka mbili zayo, deux. Swala ya dhuhuri na raka nne zahe, quatre. Swala ya laasiri na raka nne zahe, quatre. Swala ya magharibi na raka ntraru zahe, trois. Swala ya lensha na raka nne zahe, quatre. Yo kodi, na ika uitape, pvapvo ungia direct harumwa isite al-ilahi. Kapvwasi relation itsanganyisao mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, radha na hukaya amba wa harumwa swala. Yo nde imaana Mtrume swallallahu alayhi wa sallam arongoa amba, ud'u Allaha wa anta sajid, lakaminun an yustajab lakum. Na mwombe Mwenyezi Mungu nanyi mwasujudu harumwa swala, yo haraka kabisa waye uhujibu, rasa ta konyongoa shitswa yaho pvapvo. Yo nde maana harumwa ifikihi ya usilamu yawambia amba tawawe maamuma wadja swali na imamu. Imamu la sheuha, be mkamngia swala sawasawa we na waye. Yaani, raka nne ha raka nne, au raka mbili ha raka mbili. Be kahutrala baadhwi ya raka. C'est-à-dire pvapvo, wawe uhiriwa maamumu almuwafiq. Maamuma akao amba iadadi ya iswala ya imamu aswala sheuhao, ndo uyoyo adadi yao yafikiana. Swala ika raka nne, waziswali zo nne. Ikana raka ntraru, imagharibi, waiswali zo ntraru. Wasudjo sheuha. Basi imamu neka asheuha, ule maamuma tsi mpaka asheuhe sasa na imamu. Atsodjuwa baki aombe dua zahe ta wantru walawa mkirini. Imamu afanya na dua ta alawa mkirini, na wawe wa harimwa sujuda, ama usumia Mwenyezi Mungu. Wala wawe kwa mukhalifu imamu. Iswala yanyu ikomo na imamu wawo, wao nyuma hahe ta mpaka zitrendwa za swala pia zitimu, tongia huzia pvale ntsini, dua yaho. Uzombao, sawaun ma usizomba harimwa sijida ya hwisa, wa sawaun ma umaliza rabzi tashahud. Mana rambilwa amba tashahudi iyo, iyo ina daraja ndraru. Wa amma daraja ya handrani, ndo ushashi wayo. التحيات الطيبات، سلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. سلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Iyo nde tashahudi ikomo kamwe vavo, wo ndo ushashi wayo. Tonge bakia trini tsena ya pvili mangudzo. اللهم صل على محمد. Wo ndo ushashi tsena wa humswaliya mtrume. Tabaka vavo ntsodjuwa nisheuhe kamwe. Ne iswala yangu kayahuluha na trongo itsoka. Shu ya baki vavo zo pia complémentaire. Na ika tsizifanya, certes tsina windji wa thawabu nuparo. Na ika tsazifanya, certes pvwanu manque wendji wa thawabu tsaupara. Be neka widjeledza عنادا للرسول, amba wakupvendze suna mtrume ayifanya. Iswala yaho neka yaswihi, ha iniya ya mvungwa yaho mtrume صلى الله عليه وسلم. Iswala neka yaswihi, ha iniya ya mvungwa mtrume. Ama, apvasa pvanu djo usiswali pvanu. Wahilawa pvani, usidja, udje mfanye msafara. Rina mayiti yavingwa mkirini. Ritsariswali, ridje swali mayiti reyitsihe. Mayiti ivingwa mkirini. Ye baba pvo ritsojo baki na imamu kasina ujuzi wa fikihi. Adja arihinsi pvapvo, التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ما قدمنا. Mana imam be? Imam kena ukirwa sha اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت. Ewa, wavingi wantru. Vavo si badili pia zi, i pronom pluriel. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، إنك أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. Ta mpaka vavo kudo yosheuhe, ina maitilo montsi. Maitilio. Ta mpaka vavo ndo yosheuhe. Yo alama ya ushashi wa ifikihi ya mtru akoriswalidza, kaelewa amba mtrume amwambia amba من أم الناس فليخفف. Mtru avinga wantru nake mkuti. فإن فيهم الضعيف. Mana harimwa wantru wale wavinga, pvwa walemevu, wasifundiha apvasa swala, swala ndrile watsotala. Baada vavo, والمريض, pvwana wawade, nao watsaha watante waswali swala zao amaima, kawatsaha wakentsi mana wajua mba swala ya mtru akentsi, waye upara nde moitié ya ithawabu ya walimbala. Idhan watsaha walimbale wapare thawabu zao, wawe imamu swangamidziye zo. Baada vavo, وذو الحاجة. Pvwana wantru walo na besoin. Watsaha waswali djamaa iyo walawe vavo, waende wakidhi haja zao, mabiro, lopitali, madukani, hazini mwa wantru, kadha na kadha, usidje wafunga wantru vavo. Yo nde maana imamu ambilwa tsena mba na waishe uha, haraka ubuze, urenge libavu la kume laho, uvele wantru wakwaswalidza, be upvandru wa potro waho uke omoni mwe mirabu, vavo uwambia wantru wakwaswalidza amba wo alo na udhur harinanyu tsimbuliani. Wo alo na udhur harinanyu, amba Mwezi Mungu asukubali haya, bismillah, atsojua alawe, aende. Uvo kwambilwa ubuze wakabili hauso. Uve mengo yi kibla. Se ndo wambilwa. Wambilwa ubuze, libavu la kume laho lilekeze wantru, libavu la potro laho litsie harumwa yi mimbari. Wako swala, ini ntrongo ya pangwa, ivo yakojo pangwa na malatru, aja mrenge Mtrume waye mubashara, ana muhentsi ujuowo, amtiani hamna ko hadisi na waye swala, ande tapara inda Sidratil Muntaha. Ande tapara ujumwa wingu wa saba, hawa irongolwao Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha yo trini? Mtrume arongoa wo mwiri. Mwiri wo walo wako, wanu umoja wao watsotungidza ishipandre ya ntsi pia. Basi, Mtrume arongoa ma indaha, bavuni mwao, Jannatul Ma'wa. Ekulo mbepvo irongolwao Jannatul Ma'wa. Idh yaghsha sidrata ma yaghsha. Mwada Mwezi Mungu ela kwa fetu. Ma idh, namna ikao amba yaghsha sidratu, Sidratul Muntaha yangu iyo, ivishidza ma yaghsha. Zangwa mwalanyu nayambia azivishidze. Kawasi mwanadamu ashindrao aswifu ineema yangu na ufalume wangu na uhensa harumwa Sidratul Muntaha iyo. Idhan Mtrume Muhammad pvado pvanu rahensiwa, akuhadisiwa iswala yinu, akuvulwa ahadi. Amba usona pvanu nahubinga, tsulishi pvapvo. Wami kutsonona mana ntsoneha. Na ko huvura ta udje pvahano makhsusu tu. Amba mwanadamu kashindri pvwa waswili na ikasi nde wawe. Dje hadisi zini. Tunguna kodjo hadisi ya ipvani swala. Na imana pvapvo, yo nde ahadi yangu bole. Mtsanike nayo baina yangu na baina ya umati waho, amba kula mtru atsaha hadisi na wami direct. Nde wakati atsorongoa Allahu Akbar, pvapvo aingia kamwe en relation, en communication directe na wami. Wako watukufu, ibada iyo, nde ini mbaba shefu wayo, djimwa. Ini ikao yahe uhudhurisha pvanu kula mfumo, unde shefu mbole wa itini, wa iswala. Basi wakana baraka, swala ya yo, yo iheya na mashuruti, iheya na nguzo zayo, iheya na karaha, iheya na zitru zimenyao, amba yo kaikiri. Ama wahiya baadhwi ya wanantrongo wadzuha har har pvani, kawaka mandroni, wanantrongo wawadja wadzuhu. Mfano, cravate. Zama zapvira kawaka cravate. Cravate idje idzuhu zama za nyumeni, na uye idzuhu nde Europa. Na imakuswada ya cravate yakotsulwa, kayakodjotrilwa, ta mpaka mtru wa shi Europe, ahimolola, akorenga cravate, afungu ntsingoni, anyesedza mbaba bobo twa. Amtiyo yo mshe wahe, mauri mtru atru wamwe na bwenasi kavurao. Akonyesa cravate ika soumission totale ya mtru baba envers sa femme. Iyo nde hikma ya mdzushio wa cravate. Idje yendre au fur et à mesure, idje ilawa harumwa ye akida ile ya wenyewo, idje irende hatru ntrongo, amba uyo wantru baba wasipindra wamwenda marengweni. Wantru wa hazi, wafanyao hazi mabironi, sawa mba mzungu, au mtru mudu, au mwarabu, wantru wadja tu wasipindra. Inguo iyo, idje irengwa, isitse idje idziswa masuala harumwa idini. Idini, iftao pia ya dunia. Kavwasi mufti asubutu aiharamidza. Mpindrio wayo, au huswali swala na wiyo, au huswalidza swala na wiyo, kavwasi mufti uwo, kaheya, wala katsoheya, asubutu apara pvahanu pvwa wiharamidza. Pvanu mamufti wakubali warongowa إفتاء في العالم أجمع, warongowa amba e ربطة عنق, parce que cravate shiarabu yo rongolwa ربطة عنق. Warongowa amba e ربطة عنق, e cravate yo karaha, be isitsoka mundru aipindri amba na imaana naipindra, ha humwenyesa mshe wangu mba tsa ontsi mwa zi amri zahe. Pvapvo mshe wangu atsodjuwa alimbe cravate yangu mauri mtru avinga mbuzi. Pvapvo pvanu, iliyo mba maulama wasalia warongowa haram, mana ntrini, ina alama ya soumission, ilo à l'encontre ya aya. Mwezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala arongowa amba, "الرجال قوامون على النساء." Na pvapvo ha i niya iyo, ina idja mauri isidjo fanya transformation i aya iyo, idje irendrehe mba النساء قوامات على الرجال, yo tsi aya ho shetwani, kapvatsi aya halo. Yo kayashuka wala kayitsoshuka. Donc, pvapvo lera iyo ba cravate asivinga na i réforme iyo, na i transformation iyo, ha i niya iyo. Idhan cravate, mwenye huitriya yo kayimenya swala. Mtru amdunga mwenye cravate unyuma, we kayimenya swala. Be wantru ngo yafanyishiha babu kwa confusion. Nde ivi, harimwa ifikihi ya usilamu, isirongoa amba wakati itsoka mtru asujudu, ألا يسجد على شيء يتحرك بحركته. ألا يسجد على شيء يتحرك بحركته. Pvwa ziyo za fikihi zangeze tsena na mambo wapvo. ألا يسجد على شيء يتصله يتحرك بحركته. Mengoni mwa mashuruti ya sijida. Usubutu mwanadamu asujudu udju mwa shintru, على شيء, karwa, ومعه شيء يتحرك به. Asisujudu mtru na waye alo na shintru idihao. Wapvo itriya nkandzu tu yo diha be, swala kaitsokiri. Wapvo na itriya mharuma wo udiha, swala kaitsokiri. ألا يسجد, asisujudu mntru, asirenge uso wahe aukaza, على شيء يتحرك به, harimwa shintru mba isidiha, ha hudiha ya ula aswaliwo. Mharuma wangu unu, tsidja nisijo sujudu, udja uwodze hawo ontsi pvale ndjo kazao uso. Kayakiri, wamohendra ndena sujudu udju mwa mharuma uwo. Serti cravate yaho, yanundra namna usijo sujudu, yende yewondze havalo udjo sujudu wo, wendre ukaza uso pvale. Kayakiri, isijida yaho muhalas, kayakiri. Na mana ntrini, kayisi ka amba wo husujudu dju mwa nguwo swala umenyeha, la, vavo wendo tidi ntrongo ikao tsi ya madhahibu ya Ahli Sunnat wal Jamaa, basi ulawa harimwa madhhabi yayo, wende harimwa madhhabi Jafari. Wende harimwa madhhab Jafari. Madhhab Jafari, wo urongowa amba introntro Hasan ibn Ali, رضي الله عنهما وعنهم أجمعين, aulawa nde ardhwi ya Karbula au Karbala. Basi introntro iyo, mtru ahirenga parti usujudu harimwa yo, wenye madhhabi yayo, ikao nde mashia, wo urongowa amba iyo borwa rahana wahisujudu عند المسجد الحرام. أبعد هذا الضلال ضلال؟ Harimwa upotevu udoro, uva upotevu tsena? Idhan hali yo tsi shirki. Idhan, neka kawasi para ntrontro. Wambia na mawafanye ntrini, amba wayi remplacer na mawani ya mwiri. Urenge twano wa mwiri, uhentsi uso waho. Na usentsi tu uso harimwa mswala. Na ika kusipara iyo, renga ta nguo, uyihentsi mbeli, na winilie mba inde turbati Karbala. Inde ntrontro ya Karbala. Itsokiri. Wako wawe huka leo, wawe tsi mdru ikao amba madhhabi yaho nde yayo. Une akida ndjema yaho, usende tawatibe ntrongo iyo. Idhan, harina isujuda, itsawishe ntrongo iyo. Usende wasujudu hamna shitru ikao amba uye tsodiha, wahima odiha, wasujudu, hoshi mwa ishitru iyo. Be ini shitru ikao amba wawe ndo waibinga. Baba ni, neka kula shitru idiha utsodjuwa na sujudu. Ayi baba utsodjuwa na swala harina avion be. Mana avion isidiha ya nenda. Ile tsena isidiha yo ndzima. Sitsodjuwa na swala harina bateau. Hali zo kweli. Sitsodjuwa na swala harina shinyama ne pashia. Sitsodjuwa na swala harina gari. Hali zo kweli? Zo tsi kweli. Ta ntrongo moja pvao tsi kweli. Yatsoka mauri usilamu udja wakodjo nganidze iswala. Idhani, hikima ino pvao wakana baraka, usujudu harina shitru yasikana na mwili waho, shitru ile yandrao dziha montsi, warenga usu wandra ukaza pvale, basi. Watukufu, swala, ihe ina farudhi zahe. Nahika mengoni mwa mashuruti ya iswala nde wa uhudjuwa zifarudhi za iswala piya, par cœur. Be neka uzingamanyiha na farudhi moja, ta udjidzisa eba pvale le sunna au iyo farudhi, basi swala yaho tso swalo piya kazaswihi, ta mpaka suku tso ile waomba ishitru ile farudhi be tsi sunna. Farudhi, usituhumu amba yo sunna. Swala kaiswihi. Be kinyume, sunna wituhumu amba yo farudhi, iswala yaho iswihi. Be kinyume, sunna wituhumu amba yo farudhi, iswala iswihi. Mana pvapvo daiman utsofanya sunna ile be. Be farudhi wituhumu amba yo sunna, utasaru wende suku tawilishe. Amba kusifanya, mana uyo sunna. Watukufu, apvasa rika urongowa ushashi wa tahiya pvapvo. Amba tashahudu, ritsodjuwa rirongowe: التحيات الطيبات لله، سلام عليك. Neka rarongowa: التحيات الطيبات لله، سلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. سلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله. Salamu isika. Sa shehu Hassan mara mbili. Si shehu hane mara hana. Salamu isika. Kawasta bani amenya. Zitru piya kamarikiya mari zirongowa pvapvo, zo suna piya. Zitru piya kamarikiya mari zirongowa pvapvo, yo suna. Usilamu ini dini ya tsimu. Yo husomesa wakati ulo nafasi. Ufanye ntrongo zaho piya, uzitayarishe, mauri namna zahintsiwa, bila huvunguwa sunna ya Mtrume. Mana mtru avunguwa sunna, wo ampwa nde Mtrume sheo. Na mtru ampwa Mtrume sheo, wo ampwa nde Mwezi Mngu sheo. Na mtru ampwa Mwezi Mngu sheo, lo kafir. Sunna ilishe nahika wakati wa dharura. Lisha sunna ha wakati wa dharura. Fa mathalan, rina ta mtru arulaliha harusi ya mwanahe. Aridja pvanu risidjo swali. Basi pvapvo, lazima rifanye ntrini? Basi pvapvo imamu lazima nadje arongole swala ta, ni adjuwa amba pvamwe warulaliha harusi pvani, tsadje rirenge maharusi pvani, ringiye magarini, rende havini, tsarano, rende harusi la. Imamu alo pvapvo, من أم الناس فليخفف. Nahika waye kahafiliha, marusule ahafiliha na mare, na tengwa ndo mfanyao. Nahika waye kahafiliha, wa maislamu pvanu watsaha wende wamtriye ule furaha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arikubaliya yayo. Mtrume arambiya madje: ليس بعد الفرائض أفضل كإدخال السرور على قلب مؤمن. Kapvatsi baanda mwatekeleza zifarudhi za Mwenyezi Mungu, kapvatsi ibada ntukufu rada na mtru alambiyo afurahisha mtru mu'mini. Pvapvo wawe imamu kapvapvo. Kubali. Idhan, iswala itsaharabu zile vavo. Amba kabla karangia swalani, ule ariswalidzao ambilwa ntrini? Ule ariswalidzao ambilwa namna yinu. Ewa uswalidzao kana adabu ya husoma. Iswala ya asubuhi na iswala ya adhuhuri, imam nasome zisurwa nundra zile. Ambilwa kama halo amba ويقرأ الإمام في الصبح والظهر طوال المفصل. Atsosoma harumwa swala zozo mbili, rangu imam, be ta mndru aswali weke, atsosoma zisurwa nundra. وفي العصر والعشاء أوسطها. Harumwa eswala ya lansiri, ne swala ya isha, imamu atsosoma zisurwa za harihari. Mfano, Mtrume akazi prononcer fetre arongoa: والشمس وضحاها، اقرأ باسم ربك الذي خلق، سبح اسم ربك الأعلى. Zizo nazike swala ya lansiri, ne swala ya isha. وأما في المغرب, harumwa eswala magharibi pvo, atsosoma ntrini? الأقصر. Atsungana nde sura nkuti, nkuti, nkuti. Mana ntrini ta magharibi isomewa sura nkuti? Mana magharibi rabu, yo tsi nde swala. Madina diniwo, wandru wadja ketsi hari silinda na wandru watawaze yawo, ta watawaze pia. Sababu kareli we magharibi betu. Magharibi wakati wayo wandrisa mahingu mankundru, jua lahitswa, ikomo mahingu mewu yaheya. Wamazangaliya zo 15 minutes. Vavo kesi tsena adabu. Yo nde mana ukiyao amba ya madhhabi pia, warongoa amba magharibi wakati wa ada wayo. Pvwadhiniwa adhini, pvumidzwe na ikama, pvuswalwe na raka ntsanu, basi. Raka ntsanu nde zipvi? Nde uyo ye swala magharibi, raka ntraru, na raka mbili baada yayo za sunna. Vavo uyo kayisi tsena maina roho. Madhhabi ya Imam Shafi arongoa amba wakati wabaki pia vavo, هو وقت مشترك بين المغرب والعشاء. Wo wakati déjà swala zozo mbili wasuwania, magharibi na lesha. Vavo yo kayina ukiri, nadja nsi swalidza magharibi, nadja nahima vavo, عم يتساءلون عن النبأ العظيم. Ta maingu mewu yaheya yanipara vavo, amba salama. Vavo mauri wasi risifanya dangadzo, be karisi kubali amba Mtrume adziswa amba أي العمل أفضل, amali bora ndayi? قال الصلاة في أول وقتها. Arongoa amba amali ntukufu yanyu warumwa Mungu, umati wangu, nde wanyu huswali swala mwandisoni mwa wakati. Na mlawo mbio mswali swala mwandisoni mwa wakati. Yo nde mana ukiya amba swala ya magharibi, yo isaha nde zisurwa nkuti. Haya. Be hali ilisho halo, idjarambilwa tsena: وأما الإمام, be imamu unu, فيطول, atsoombowa, في الصبح والظهر, harumwa asubuhi ne adhuhuri, إن رضي المأمومون, na ika wala waswalidzao wakaliya radhi, wakubali wamruhusu. Na ika wandru waswalidzao wamwambiya ba rikubali wombowe swala, vavo ana ruhusa. وكذلك في العشاء وفي الظهر. Be hayina mna iyo tsena, harumwa iswala ya isha, ne iswala ya dhuhuri, فيسأل المأمومين. Na adzise radhi ma'mum, إن رضوا, na ika wakaliya radhi, فيقرأ المتوسطات. Atsosoma zisura za harihari zila kambilwa zo, والشمس وضحاها na wanyahe. وإلا, na ika ma ma'mum kawakubali, au kawa consulté, atsofanya ntrini? فبالقصار, atsosoma ziswala zontsi nde zisura nkuti. Vavo kwezi, zisumregeza havi? Ndo urongozi ule Mtrume arongoa amba من أم الناس فليخفف. Mtru avinga wantru nake mkuti. فإن فيهم الضعيف والمريض وذو الحاجة. Mtru avinga wantru nake mkuti. Harinao pvale ngwa walemevu, harinao pvale ngwa wawade, harinao pvale ngwa wantru walo na haja, nao wasadja swali rabuzi. Hatta ta Mtrume an nafsi, asubutu apvungudza kira swala ya asubuhi hamana zaza akolila dagoni. سمع النبي صلى الله عليه وسلم بكاء الصبي فقصر القراءة. Mtrume akikiya mwana zaza asiliya dagoni na waye aswali ze swala ya asubuhi, baada ye Suratul Fatiha yakoma, akutrua msomo, asomo ha usheshi kabisa, haraka haraka. Maana ntrini? ظنا على أنه حبس أمه. Ha hudhwaniya amba mkini tsodjuwa ike amba mwana zaza wo, mayahe andungu swalani vavo, mwana wasilila, haraka nimlibere mayahe, andre adiriki umwana. Mtrume akoka swalani, akodjibu wana zaza mwendze zi haki zawo. Eba, wawe utsoke swalani, uke imamu, wala usidjibu wale wahudunga swafi. Zo ndziro. Idhani yo imamu, ritsaha ridjuwe na wabi imamu, wawe imamu, rontsi hatru piya wasi maimamu. Watukufu wa Islamu, swala iheya na nguzo zahe. Nguzo ya handra yahe nde inirongowa amba nde iniya. Kula ibada witriliye niya, tsi nde swala tu. Wa amma baada ye niya, nde takbiri ya handra. Inirongowa Allahu Akbar, nde takbiri yo. Tsi nde hunyongowa mihono zangu, tsi nde huzifunga pvanu, nde takbir, Allahu Akbar. Baada pvapvo wambilwa amba yo sunna, unyongowe na mihono zaho, zandrise ne takbir, zisiye, uziziye maega dju, zibuze kiblani, usibuwe na ma zikofu bo zibale, ubuwe zikofu za, zile rongolwa amba zikofu zaho, usibuwe namna hii, zilekeze kiblani, ivo Allahu Akbar. Itakbiri ya mokoma, neke amba mhono waho wa kume, usiki iningo ya potro embali. Izo piya nazifanya, hunyongowa pvanu, huishukiza, nifunge pvanu, izo sunna. Ifarudhwi ilo pvapvo nde inayirongowa Allahu Akbar, yo nde ifarudhwi. Upara irongo ifarudhwi iyo, sha eka ifanya iswala kayaka swihi, swala kayaka ndrisa, baada pvapvo upara na wengi wa thawabu kamwe, hawa na geste wana wafanya pvapvo, upara na wengi wa thawabu. Raima pvapvo, ndo wasuhusoma isuratu Al-Fatiha. Isuratu Al-Fatiha, iyo nguzo ya swala, na ika ilishwa iswala kayaswihi. La salata liman lam yaqra bi ummi al-Qur'an. Kapvwasi swala ya mndru kasoma mdzadze wa Qur'an, mama wa Qur'an, Suratul Fatiha. Swala kayakiyo. Mpaka ne maamum akao aja ampara imamu wahe, na imamu wahe madza arukuu, afwan, aja ampara imamu raki'an, wo kasikubaliwa djo some Fatiha, wa innama pvwa ntrongo mbili asizifanya, c'est obligatoire. Aniye swala, areme takbiratul ihram, ivo ashuke ampare imamu pvala arukuu. Be kambilwa aja anyame uswali fardhu dhuhuri, Allahu Akbar, anyama. Iyo swala jeje, swala kayina qiyam, kayina takbiratul ihram. Kayina takbiratul ihram, wala kayakana qiyam. Iyo ta hufungiha ne kayafungiha. Usiniya, ufunge swala, Allahu Akbar. Ivo wakati ushuke, Allahu Akbar, umpare imamu waho pvala arukuu. Na ika pvale arukuu ushindri ushuku, au to ufanya tasbihi moja, vavo upare rakaa ile. Yaani ushuku utarongoa subhana rabbiyal azim. Itimu wala karongoa sami Allahu liman hamida, vavo upare rakaa ile, c'est pas la peine, kutso ilipva tsena. Be na ika pvale nashuka, tsandrisa subhana, na ahima sami Allahu liman hamida. Usumdunga tu be rakaa ile kwaipara. Usumdunga tu ufanye zitrongo zile pia asizifanya, be rakaa ile kwaipara, usidjo icomplète, ahi salima ahishe. Harimwa i ruku na Harimwa i ruku na i sijida watrilwa tasbihi, wasisi rongowa mara ndraru ndraru. Subhana rabbiyal azim harimwa i ruku, subhana rabbiyal a'la harimwa i sujudu. Pvwa wengedzewa wa bihamdihi, wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Zo zilawa havi, neta harimwa eziyo za madhhab Shafi'i, mara nyengi kutsozona na djau. Mana kutsozona, mana kavwasi urongozi waja wasitsanganyisa, mana kula shitru yafanyilwa amba vuja Kur'ani, vavo kavutsoka tsena dalili ya mwanadamu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, mwandzoni mwa iswala, ikamba akorongoa harimwa iruku amba subhana rabbiyal azim. Na harimwa isijida, subhana rabbiyal a'la. Ta mpaka sura ini ije ishuke. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Isura ira kusikia shuka, Mtrume aja kofanya sijida, akwafikiana nde Kur'an, akorongoa amba jeje, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Akorongoa amba سبحان الله والحمد لله، اللهم اغفر لي. Au سبحانك اللهم وبحمدك، اللهم اغفر لي. سبحانك اللهم وبحمدك، اللهم اغفر لي. Subhanaka allahumma wa bihamdika, allahumma ighfirli. Vale swala yahe ina variété zahe. Swala yahe ina dhikri na tasbihi, ama zo mtru ubadili. Urumia ini, utsorumia na ini. Mabadilo utsojo rongoa سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. Taho, au سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Yo, orwande wa hukama ufanye variété. Hauka zo pia pia yazo, zo sunna. Zo ibada zaja ha ulimi wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Bobo ilazimu wango uvarie. Inu ahirongoa ini, ubadili tsena tasbihi yangina, ta Mwezi Mungu ajaalie shindre risifanye pia kamwe ngapvendze. Idhan, wakati raja ne kira ya usome Fatiha, yo nguzo ya swala, bali yo nde nguzo ya raru. Ama usome Fatiha itsashiwa ntrini? Tsi tajwidi, itsashiwa tartili. Warattilil Qur'ana tartilan. Soma iKur'ani ha msomeyo. Vale Kur'ani vwa husoma, ama shitru tsi Kur'ani, husoma yasho, rina hadithi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Basi huisome hadithi, rayirongoa amba qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, man ghashana falaysa minna. Vavo risoma hadithi be. Mana yeka hadithi. Lugha ya husoma yende hali. IKur'ani, kayina ukiri rarongoa amba risisoma iSuratul Qiyama, rarongoa amba la uqsimu bi yawmil qiyama, wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Vavo yo karasoma, rirongoa. Harimwa idhati ya Kur'ani vavo rirongoa. Kayina ukiri harimwa swalani vavo urongoa. Sharti la iswala, iSuratul Fatiha isomwa, be isirongolwa. Vavo imana, vavo kayina ukiri nanjie swalani: alhamdulillahi Rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vavo wamsasoma. Vavo mi nisirongoa Sharabu. Na risiambilwa amba qira'atu Suratul Fatiha. Risome Suratul Fatiha. Na Mwenyezi Mungu arongoa amba jeje, warattilil Qur'ana tartilan. Soma iKur'ani ha msomeyo. Vavo, wawe wabinga wantru kutsa wawe ja wasomeya tajwidi. Tajwidi. Yo nde hukamba maddu aridh lissukun, uyitsimidze haraka sita. Maddu allin, uyitsimidze haraka nne zayo. Maddu wajibul muttasilu, uyitsimidze haraka ntsanu zayo. Maddu jaizul munfasilu, uyitsimidze haraka ntsanu zayo. Vavo tsi inde utsola wa swalani. Wawe mtru waja mtria swala usoma tajwidi. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Yo maddun aridh lissukun. Yo tajwid. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyo, yo nusu le lazima ndo tsoma nzo. Yo tajwidi. Wambilwa swalani mashuruti ya Suratul Fatiha, an taqra, an turattila tartilan. Usome msomo iyo. Basi na ringalie Waarabu. Wofanya ntrini? Wao ushofanya kirwa irongolwao at-tarqiq, kirwa nyambamba. At-tarqiq, inde kirwa ya lugha tajwidi. Vavo yo bouger, maddu aridh lissukun, yo dja isomwa sawasawa na maddu tabi'i, ini rongolwa allongement habituel. Mana ntrini hirwa maddu tabi'i, madda yada. Te ukamba iyo nde iliyo d'habitude harumwa Kur'ani, kushindri soma makalima mayili, kwapara madda iyo mara mbili au mara ntsanu. Kushindri. Idhan vavo, wenye tajwidi, ilmu tajwidi, wayikaza lidzina maddun tabi'i, allongement habituel. C'est-à-dire, c'est le plus souvent, utso iparao. Vavo iyo haraka zayo, ini rongo durée, yo kana dakika ngapi, ukana 2 secondes. Yo kana 2 secondes basi. Vavo tsa uvure wa olo imam. Urenge maddu aridh lissukun. Ile ikao maddu aridh lissukun, ini madda ipangihao na zitru ntraru, conditions za madda. Wasujua pia amba madda yo iheya na harfu ntraru. Wawu wa alif ya maskuni, ya précédéwa na fataha. Iyo, ye ya maskuni, pvwa itrendreya, ya précédéwa na kasiri. Wawu wa maskuni, wa précédéwa na dhum. Qad aflaha al-mu'minun. Mana tsina ro nun. Pvwa wawu wa maskuni, udungu nuni, be nuni na dhum. Donc, pvapvo ipvo wawu maskuni wadunga dhumu, yo allongement, yo madda. Be pvo ndziyao, harumwa harfu kamwe yadunga imadda, madda ile yorongolwa maddun aridhun lissukun, un allongement long, ou bien un sukun allongé. Maskuni yaombolwa zaidi, yo kana 6 secondes, pvapvo ritimiza, yo nde tajwid. Pvapvo risomo shi tajwid. Ama wakati nswalidzao, nisutadjiwa nifanye tarqiq, nsie ha 4 secondes au 2 secondes. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ndo iyo tsena. Aflaha al-mu'minun, qad aflaha al-mu'minun. Alladhi, nde wuyo maddu tabi'i, na. Fi, ndo wuyo tsena. Swala, ndo wuyo tsena. Kha, ndo wuyo tsena. Shi'un, ndo wuyo tsena. Yo nde mana kiyo yo hirwa allongement habituel, yo nde ilo harina partout, partout dans le Coran. Harina Coran ya mara nyindji. Donc, vavo wasukamba, ritsaha rivingane swalani, na rifanye kirwa nde inikao wandru pia ushinda wai supporter duniani, at-tarqiq. Be tsi ni tajwid. Tajwid, yo mpaka nkubali amba nahipara imadda al-aridh lissukun, au maddu ini rongolwa amba maddul badal. Al-maddul badal. Basi yo, mpaka nde nalimbadzo wantru ba. قل آلله أذن لكم. Mana ile maddul badal. قل آلله أذن لكم. Yo maddul badal. Basi pvapvo mpaka nitimize ziharaka ntsanu zo. Nani mtru navinga wantru. Na wantru wale mtrume hanambia amba من أم الناس فليخفف. Hali yo tahafifu ntsi nde nifanya pvapvo. Yo nde imana rambilwa amba, وسورة كاملة أفضل من البعض. Wewe, wanyu mswalidzao, wanyu husomea mama muumini wanyu sura ya tsimu, yo borwa rana wanyu hondorenga gudi djengi la sura ndrile oho, mudje mwasamidze lo. Na mwangalie sura ya tsimu. Mwisome swalani, yandrise ikome, thawabu zanyu ka nyengi, radana mwahendra, mwende mrenge gudi. Mana unu mtru afanya hivi. Anda renga Suratul Bakara, anda yandisa hwisoma. Wo kasina vanu watsolime mbe wao. Wo kafanya vanu wandro ziyao. Vanu wandro ziyao de vala alemewa. Datso ziyao. Be wo kafanya vahanu wandro ziyao, amba rakaa ya handra nsizi ya vani, rakaa ya vili nsizi ya vani. Na vavo ambilwa amba: فليخفف، من أم الناس فليخفف. Ilazimu vavo waye alimite vahanu wandro ziyao. Swala ya uadilifu. Swala yo hutukuza Rabu, yo ibada ya Mungu. Mwenyezi Mungu atsaha wantru pia wakubali waifanye. Idhani ulavinganya ho, wawe vavo ndo wambilwa kama baya, wawe ndo ufanya propagande. Mkiri wa Mungu ujaye na wantru kula suku, wala wasipunguhe mtru mmoja sababu wawe. Vavo wawe lazima nujuwe amba wavo vale, Mwenyezi Mungu ahudungu na utunduzi, asuangalia trongo wifanya vale. Idhani vavo harimwa msomo tarurumie tarqiq. Tarqiq, kwezi watukufu. Vavo wakana baraka, yo nde nguzo ya raru ya swala, qira'atul Fatiha. Qira'atul Fatiha, istashiwa unu asoma swalani, afanye jitihadi ta ziharfu zilawe pia vahanu za lazimu. Jel he, yakondola wa he, au ilawa he, iswala imenyeha. Jel he, yakomshinda mtru ilawa he, au ilawa he, iswala imenyeha. Mana aussitôt iharfu ya changer, wawe ibadili ne tafsir kayo. Sungu harfu ichanger, wawe ilatsa ne tafsir. Narangalie, au vunguza shitru. Mwenyezi Mungu amwambia Mtrume harumwa aya amba: وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله. Makafiri wahujilia, wahure makati ya salamu amba Mola waho kahurema lo. Makafiri wakomwambia Mtrume ntrini? Wakomwambia amba, sam alaika ya Rasulallah. Wakotimiza pia. Sam alaika ya Rasulallah. Sam au lieu de salam. Wakomwambia, wakotsitsa wao haraka, salam alaika. Be Mtrume akamara burana wao. Akowaregeza wa alaikumu sam. Mana ya sam ntrini? Hufa na imwendelee. Wahimpara wakomwambia hufa na imwendelee. Na wasi rambilwa rambia namba urehema wa Mungu ne amani yahe, na utukufu wahe na umwendelee ne zibaraka. Wakomwambia Mtrume hufa na imwendelee. Mtrume akowaregeza wa alaikum salam. Na nyo nje hufa na imwendelee. Basi, dua ya Mtrume nde ya wasifu wafu pia wafu. Iwasifu. Shiarabu. Narangalie mfano mtru adini yo. Ajo rongowa vaje. حي على الصلاة. Na ishintru, hayya ala salah, na te yabwalwa de lo wisani. Na vale Warabu warongowa jeje, wantru wa tajwidi warongowa te yabwalwa, at-ta'ul marbuta, te yabwalwa yahika wisani, usizia na wiyo, mtru kaisomo tahata, be mtru respire fortement harumwa ile harfu ilo kabla ya ite. Donc, wavo de mana rama adini ritsorongowa vaje. حي على الصلاة. Pumuzo manga vyo bete. Hayya ala salah. Pumuzo bete. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. Pumuzo yelete. Mana tsitsodjuwa shitajwidi, tsitsodjuwa na ashabul jannati. Yo kumbaje, lakini ya mwivi. Yo sana ula dina ruwa, hayya ala salati. Hayya ala salati. Nyawo ntsi hala kiti nde fanya. Kunu wa mangaliya sura, basi kwa tsena na isoma be. Be ghalata aifanya vale lo djabali. Te yabalwa, yo signifie nom féminin singulier. Ismu muannath mufrad. Yo rongola mufrad muannath. Ite yabalwa iyo alama ya dzina la mtrumama na uyo moja. Sauf baada, ila wana mwana ntrongo tu mtiti karisi bawo, karisoma grammaire. Wa ama ite yabulwa, ile nde pluriel ya ite ile yabalwa. Rina dzina basi nurongola. Mfano hadisi, madrasatun. Madrasatun, shioni. Donc, isi na te yabalwa. Mana lo dzina la shitrumama. Apvasa nuambilwa amba haya, usimete dzina iyo au pluriel. Wananyasi ngoyi nyangu. Madrasatun. Usidja taipara madrasa. Utowe ite, usitia alif wala kusirebu, ubuwe ite ile tu, uibuwe bali ya kabla usibuwa tu, basi, suivi d'un alif derrière. Basi, madrasatun. Basi, madrasatun. Wapvo ile yabulwa, kadjeli usizia na uyo utso iprononcer. Ile yabalwa, wamozia na uyo kusi prononcer. Wakati ula kwa dini, adja rongowa amba, hayya ala swalati. Adja fanya pluriel ya swala, na waye ambilwa swala moja. Hayya ala swala. Adja rongowa, nisumira ni pvanu kabla dja swala, swala, ya kituo. Djapvo kana faute ya ika si grave vraiment. Be afanya faute ya shudjakwe. Naam. Idhan, ntrongo mara zini, ritsali jue mana risosoma Surat al-Fatiha. Surat al-Fatiha wa ibadil harfu moja. Na uyo pvapvo ifausser na imana, iswala kasi. Be djeli ukome nyi harfu ya isura, swala yaho ikaisi. Ujue imana kusoma sura baada ya Surat al-Fatiha, ile tsi fardhu, ile sunna. Ile tsi fardhu, ile sunna tu. Eba, mtru Sunu adja, atsodjuwa swalidze, na wayaka amba pvwa harfu kazisi ndjema, yaani kazisi la fetre, waye katsodjuwa swalidza. Waye daiman katsodjuwa swalidza. Atsoka radhi, akidze alongolwa rana waye harina harfu zile, amba mtru ule waye djo zi prononcer fetre. Iyo nde nguzo ya raru ya iswala, yaani fardhu ya raru nde Suratu al-Fatiha. Wa ama fardhu ya nne, nde rukuu. Nde unyama eni tu usike magunguni, iyo nde farudhu. Ya tsanu ndo hurekea. Tsi nde urongowa samia Allahu liman hamida, ndo hurekea unyongohe. Ya sita ndo hwende sijida. Ya saba ndo huheya uketsi baina ya sijida zo mbili. Mkontsilio mtiti ule we farudhu. Ya saba ndo hurekea sijida ya pvili. Ya nane nde wa uhuketsi tahiya ya hwisa. Ukentsi ile wakentsi ile farudhu. Ya shenda nde wa uhusoma itahiya, التحيات المباركات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yo nde tahiya, yo hwisoma tsena, yo nde nguzo ya nane. Ya shenda afwan. Wa ama ya kumi nde ipvi, yo humswaliya Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم، ta mpaka إنك حميد مجيد. Yo nde nguzo ya 10. Nguzo ya 12 nde urendani? Nde wa husheuha. Yo nde ya 12, nde wa husheuha. Husheuha nde ipvi, nde ya handra tu. Tsi nde hurongowa salamu, nde husheuha tu. Husheuha ini, hurongowa salamu alaikum yo sunna, husheuha kumeni farudhu. Hurongowa salamu alaikum potroni sunna, na husheuha potroni sunna, yo nde yakamilisha iswala, be ya husheuha potroni rongowa sunna. Ye ya 13 nde ipvi, atmaanina. Piya mikabala le rerongowa piya yavira, kula mkabala utuliye rabu. Usende tu pa, pa, pa. Kula mkabala, utuliye mana mbapvi, utuliye mana mbapvi, yo nguzo yaeneya piya harina iswala wakana baraka. Pvapvo zo nde zinguzo 13 za iswala, ama neka rizidjuwa fetre halo, pvo swala zatru swahihi. Na neka karazidjuwa rilawe mbio ritsahe rizidjuwe na huswali, ba Mwezi Mungu atsokubali sho rifanyao, nasi rilawo mbio ha huzunguha. Taupara pvanu, risimia Mola watru aridjaanlie miongoni mwa wantru wakubaliwa uswala, insha Allah. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم تقبل صلاتنا وتقبل صيامنا وتقبل أعمالنا واجعلنا من الراشدين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك أفهام النبيين وحفظ المرسلين. اللهم علمنا بالعلم وزينا بالحلم وجملنا بالتقوى وارزقنا بالعافية يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام والبرص والجنون ومن سيء الأسقام. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر موتانا وموتى المسلمين بجودك وكرمك يا ذا الجود والكرم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. وجزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.